Weic zuqc mv norm mungv naaiv oix zuqc mietc aqv. Hnangv nor mietc, domh yunh oix njiec aqv. Weic zuqc, zoux mbuo hiuv duqv hnangv nor naaic, mbuo mangc naaic norm mungv naaic, ih zanc naaic caux se daaih hnoi-hnoi nor, domh yunh buonv jienv daic gau, camv gau. Mv baac yie buatc maaih deix janx nor, maaih dauh ninh zoux doctor oc, ninh gorngv, meih ginv aqv, meih ginv meih yiem naaiv fai meih biaux aqv? Mv zeiz meih hnangv haaix zuqc daic? Ninh gorngv, yie mv haih biaux aqv. Weic zuqc yie naaiv horqc morz naaiv maiv mienh zorc baengc mienh, yie daic daaih zuqc daic naaiv aqv. Naaic ninh mbuo baeqc fingx gorngv, naaiv yie daaih cuotv seix yie naaiv, daic daaih daic naaiv, mingh haaix yaac mv haih mingh wuov deic-bung naaic, njang gorx. Naaiv nzengc nyei dorngx hnangv, hungh njang hnangv, ninh gorngv mingh haaix mv haih mingh, daic daaih daic naaiv. Yie wuov daaih za'gengh zuqc daic camv gorx. Mbuo hiuv duqv hnangv norm dorngx zuqc mietc naaiv. Maaih janx mbuox mbuo ganh mangc, mbuo gengh zuqc jic sin liuc leiz nyei. Mienh gorngv heuc mbuo biaux cuotv, mbuo gengh zuqc biaux cuotv. Naaic deix jauv naaic mbuo mangc gaax norm dorngx naaiv. Se gorngv Tin-Hungh, mbuo mangc, se gorngv Tin-Hungh maiv bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc njiec deix, maiv maaih haaix dauh duqv maengc cuotv. Se weic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ninh cingx daaih oix bun wuov deix hnoi-nyieqc zoqc deix. Mbuo mangc gaax, se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh, mbuo mv maaih Tin-Hungh tengx mbuo nyei, mv deix ziangh hoc ndongc naaiv kouv naaiv mbuo mangc gaax. Ih zanc mbuo buatc mbuo nyei deic-bung naaiv lungh ndiev naaiv, mbuo buatc ziex nyungc jauv cuotv naaic. Mbuo yaac hiuv duqv Ging-Sou yaac beiv taux gorngv m'sieqv dorn maaih sin oc. M'sieqv dorn maaih sin naaic, ninh maaih naaic yietc hlaax yietc hlaax nyieqc naaic, maiv dauh mangc duqv cuotv ninh maaih sin. Buo hlaax mingh mbuo mangc duqv cuotv ninh maaih sin aqv. Ninh hlo jienv hlo jienv mingh nqaengc jienv mingh, mbuo hiuv duqv ninh oix yungz oc, mv hiuv duqv hnangv haaix yungz. Sic dauh jauv yaac hnangv nor nyei sic cuotv jienv daaih. Mbuo buatc loz-hnoi naaic cuotv naaic sic heng nyei, zanc gunv zoux sic gunv hniev. Mbuo zuqc cau fiem taux naaiv, weic zuqc setv mueiz hnoi za'gengh taux aqv, mienh muoz-doic. Fatv haic aqv, mbuo mv hiuv duqv zanc. Dauh dauh mienh ganh zuqc liuc leiz mbuo ganh nyei zuqc mienh buonc. Auv yaac mv haih tengx nqox liuc leiz, nqox yaac mv haih tengx auv liuc leiz, i hmuangv yaac mv haih tengx mbuo nyei dorn-jueiv liuc leiz. Oix zuqc ninh ganh liuc leiz mbenc mbuo nyei ziangh maengc nyei jauv, mbenc mbuo lingh wuonh nyei jauv. Oix zuqc sienx longx ei jienv zoux. Ging-Sou haiz liuz mbuo zuqc ei jienv zoux. Weic naaiv mbuo daux gaux nyei waac Tin-Hungh haih bun mv deix ziangh hoc zoqc deix. Mbuo buatc zinh ndaangc jiez gorn naaic, yie haiz wuov zanc mbuo yiem wuov jiex Tong Sven wuov jiex, ninh mbuo gorngv, 2020 naaic Yesu daaih aqv. Mienh hnangv nor gorngv. Mbuo buatc yie naaic Yesu gengh jiez gorn daaih jienv aqv. Mbuo buatc fai janx-siang-suqv buonv mbuo biauv-hlang. Yie naaic daaih mbuo mangc yietc kang yietc kang, mangc sic yietc nzunc, yietc hnyangx yietc hnyangx naaic hniev jienv daaih. Ih hnyangx mbuo buatc ndongc naaiv hniev, dieh hnyangx hnangv nor mbuo zungv mv hiuv. Se gorngv Tin-Hungh mv bun deix ziangh hoc zoqc deix nor, mbuo haih yiem? Maiv haih yiem lorqc, mienh muoz-doic. Gengh gamh nziex haic. Tov mienh muoz-doic ninh mbuo mv duqv nza'nqemh mv deix Ging-Sou, mv nqemh yie gorngv nyei waac. Mbuo juangc jienv hoqc liuz, mbuo jangx haaix zanc maaih hnyouv mbuo jangx taux deix naaiv oc. Muangx oc. Naaiv deix sic maiv gaengh cuotv yie jaa-ndaangc mbuox ziangx meih mbuo. Muangx oc. Mv deix sic mv gaengh taux meih gaengh ndaangc. Mv deix sic mv gaengh taux meih maaih sienx mungv. Yie mbuox ziangx mbuo, ziangx gorngv nzengc mi'aqv oc. Haaix zanc sic cuotv, meih mbuo zuqc mengh baeqc gorngv zuqc hnangv nor liuc leiz. Yie haaix zanc mbuox dauh mbuo, mbuo yiem naaiv mbuo zuqc faaux maengx wuov dauh jiex o, ziouc gorngv diuh la'batc ndiangx wuov, hlo nyei ga'ndiev naaic maaih i hnangv hlo. Norm diuh ndiangx-gorn naaic wuov ndiangx-nzungh yaac mv cuotv gu'nguaaic ngaengc, ndiangx-nzungh njiec ga'ndiev ndau ndo, mbuo zuqc dorh jienv maengx ciang mbuo zuqc faaux diuh ndiangx. Wuom mbiouh jienv faaux, mbuo daaih maan jienv, maan jienv faaux. Yie gorngv mbuo zuqc hnangv nor, wuom mbiouh jienv faaux liuz mbuo maan jienv, maan. Ih zanc ndiev ninh gorngv ninh maiv haih zuqc mienh nzengc, mv loc naaic hnangv oc. Ih zanc mbuo mangc Ging-Sou ninh gorngv ninh daaih guaatv naaiv guaatv wuov, zoux naaiv zoux wuov, ninh mv hnangv nor gorngv aengx hnangv zinh ndaangc nor. A'jang gorngv wuov, dieh hnoi nyei diuh nzunc yie gorngv taux la'borv wuov, wuom hapv wuov, yie borqv naaic bun mienh muoz-doic hiuv gorngv hnangv haaix nor wuov. Diuh nzunc yie gorngv taux naaic oc. Hnangv naaic mbuo ganh zuqc liuc leiz wuov deix jauv naaiv. Muangx oc. Naaiv deix sic mv gaengh taux meih gaengh ndaangc, mv gaengh bieqc taux meih biauv. Meih oix zuqc mbenc, oix zuqc hiuv duqv. Liuz mv kang naaiv camv nyei, mbuo mangc Tin-Hungh hiuv, weic zuqc yie maiv, yie zunv zunv hnangv gorngv jienv gorngv jienv nyei hnangv. Matv^taai Sou 24 zaang da'faam caux 13. Maaih haaix nyungc mienh muoz-doic taux hnoi, setv mueiz hnoi taux, Yesu gorngv, meih mbuo zuqc faix fim, maiv dungx muangx haaix dauh nduov. Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo, cuotv maiv zaangc Tin-Hungh. Ninh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, yie naaiv benx Tin-Hungh nyei naaiv gauh zien, meih zuqc sienx yie nyungc. Maiv dungx muangx. Mbuo gunv sienx longx mbuo Tin-Hungh duqv. Maiv haaix nyungc gauh zien naaiv. Zien jiex daaih dongh wuov dauh Tin-Hungh naaiv. Mbuo duqv muangx haaix dauh nduov mbuo. Maaih mienh oix longc yie nyei mbuox daaih gorngv, yie zoux Ziouv Tin-Hungh, meih sienx yie, meih duqv mingh tin-dorngh. Yie kaaix kaaix sienx ziouc mborqv jaax nyei fienx. Mbuo haiz fai mborqv jaax fienx zanc? Hnoi-hnoi mborqv jienv fingx caux fingx mborqv. Naaiv mv gorngv mueic, yie zuqc gorngv jienv gorngv jiex jiez gorn waac. Mborqv jaax nyei fienx hnoi-hnoi sing yaac za'gengh mborqv. Mbuo mangc jienv mbuo nyei America naaiv zanc taux wuov Venezuela fai wuov norm deic-bung, mbenc jienv gorngv mbuo dauh mv muangx, ninh mbuo za'gengh mborqv. Mbuo buatc Janx-Taiv caux Paa Maah mborqv, Paa Maah caux Paa Maah mborqv, Russia caux Ukraine mborqv, huaav Israel caux Gaza mborqv. Mv fingx caux fingx mborqv gengh buangv nzengc lungh ndiev mi'aqv. Mbuo nyei Ging-Sou naaic mv zien naaiv, mienh muoz-doic. Za'gengh zien gorngv mbuo mienh muoz-doic mbuo mv gamh nziex, mbuo ih ganh naaic haiz gamh nziex gorngv deix jauv naaiv Ging-Sou nzengc naaiv doix. Ninh gorngv taux nqa'haav laai hnoi jouh joux waac doix nzengc, maiv nyungc joux. Hnangv naaiv mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh naaiv za'gengh haih buangv hnyouv a'hneiv, mienh muoz-doic mv duqv namx hnyouv. Maaih deix nzaic, deix baav nzaic zingh la'zanv jauv yiem jiu-baang gu'nyuoz naaiv, mangc zorqv guangc nyei baan hnoi, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, guangc jienv ceng mbuo nyei Ziouv. Liuz naaiv fingx oix caux fingx mborqv jaax. Naaiv norm guoqv oix caux norm guoqv mborqv domh jaax. Ih zanc mbuo buatc mv deix cuotv nzengc daaih oc. Ndau dongz oc, maaih deix dorngx ngorc hnaangx. Mbuo buatc Russia deic-bung, 30 million people without food, 2 million people without water. Mv maaih hnaangx nyanc, mv maaih wuom. Mborqv jaax daaih zuqc America nyei sanction ninh mbuo hatc jienv mv bun ga'naaiv bieqc, bun ga'naaiv bieqc maaih norm deic-bung meih mv muangx waac, mv maaih nyanc. Wuov Russia deic-bung yie buatc ninh mbuo ga'ndiev pipeline naaic wuov jiex nzingx, tong daaih wuom mv daaih, niouv wuom daaih mv maaih wuom, duqv niouv daaih maaih daaih cuotv daaih wuom, yangh nyei liuz mv maaih hopv, mv maaih wuom, hopv daaih hungh jaa zuqc mingh ganh norm dorngx bienh daaih bun hopv ih zanc. Caux jienv wuov Gaza deic-bung fih hnangv nyei. Fu'jueiv bouh jienv bun mingh tov hnaangx haic, weic zuqc mv maaih hnaangx nyanc. Mbuo mv muangx waac, mv muangx leiz daaih, mbuo mv fungx ga'naaiv bieqc, mv duqv nyanc. Ih zanc mbuo naaiv mienh muoz-doic gauh i faix, mbuo deic-bung naaiv, se gorngv ga'ndiev pai waaic nor, mbuo gengh mv maaih wuom, mbuo gengh daic aqv. Ndau zuqc faaux jiex mbong, duqv faaux jiex mbong mienh maiv ga'naaiv nyanc. Gamh nziex nyei mbuo norm deic-bung naaiv, hnangv mbuo deic-bung naaic mbuo zoux liangx zoux ndeic nor, mbuo mv maaih ninh mbuo ganh zuangx daaih nyanc, mbuo mingh ndiev liangx ndeic, bienh daaih nyanc. Ih zanc naaiv mbuo daaih maaiz bieqc da'laatc hnangv, da'laatc ga'naaiv yie nzengc daaih nzengc aqv. Mbuo nyei nyanc hopv daaih ziangx. Gengh oix zuqc nduov gamh nziex Tin-Hungh mienh muoz-doic. Maaih deix dorngx ndau dongz, maaih deix dorngx ndau dongz. Naaiv fingx, maanc fingx mienh oix nzorng mbuo, zoux doqc mbuo, taux nqa'haav laai hnoi. Maaih deix zungv oix zorqv mbuo piu bun mienh muangv daix. Mv deix sic mienh muoz-doic mv duqv gamh nziex oc. Hnangv Yesu gorngv nor, mv deix ziouc jiez gorn hnangv, mbuo mv duqv gamh nziex. Mv baac ninh mv zeiz norm dorngx cuotv fih hnangv lorqc. Mbuo mangc mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor nzengc nzengc, douz ziec, zinh ndaangc daaih camv hnyangx i hnyangx haiz sekv deix, hnangv daaih Tin-Hungh deix mbuo jiex siepv deix. Ninh mv zeiz norm dorngx haih cuotv, mbuo buatc mienh zaamv jaang, mv duqv gamh nziex. Naaic mv zeiz norm dorngx cuotv lorqc, cuotv norm baav deic-bung. Haaix norm deic-bung mv muangx waac, Tin-Hungh dingc zuiz cuotv wuov. Mv baac mbuo zuqc sienx longx. Mienh zoux doqc mbuo, nzorng mbuo, laanh nzorng laanh, maaih jaav douc waac mienh, nduov mienh camv, hnyouv namx jienv njiec oix cuotv Yesu mv sienx. Yaac maaih camv, yaac maaih mienh cuotv, yaac maiv hnamv Tin-Hungh, maiv maaih, mv baac haaix dauh diev duqv taux daauh ziouc duqv njoux aqv. Oix zuqc diev oc, mienh muoz-doic. Buatc deix sic cuotv mbuo, doix zuqc mbuo, mbuo jomc ga'naanh yaac zuqc diev. Gorngv ga'ndauv daaih mbuo Liuz, mangc naaiv 38 naaiv, mbiungc-suiv-imx maiv gaengh yiemx lungh ndiev wuov zanc, mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv, gorngv auv, zoux cing-jaa, taux Noyaa bieqc nzangv wuov hnoi. Ninh mbuo liemh maiv hiuv duqv, liemh maiv hiuv mbiungc-suiv-imx oix yiemx taux wuom-guaatv ninh mbuo mingh nzengc. Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc yaac oix hnangv naaiv nor. Wuov zanc jiex mbiungc-suiv-imx. Ih zanc haaix zanc mbuo gorngv Yesu daaih, mbuo hiuv duqv haaix zanc Yesu daaih mv baac Yesu gorngv mbuox mbuo, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih hnangv zanc nor, zuqc wuom-guaatv, zuqc douz-zieqc, zuqc mienh daix, zuqc ngorc hnaangx, zuqc ziex nyungc. Mbuo buatc naaiv deix sic cuotv, mbuo zuqc mengh baeqc aqv. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv, weic zuqc meih mbuo liemh jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, yie, Baamh Mienh nyei Dorn, ziouc taux aqv. Yesu haaix zanc ninh gorngv yie, Yesu dongh wuov zanc ninh caux sai-gorx nyanc liuz wuov doqc zinh hnaangx. Yesu mingh tin-dorngh, Yesu daic mingh hnangv, Yesu zuqc mienh zuqc hoic daic buo hnoi nangh daaih. Nqa'haav ninh faaux tin-dorngh nyei ziangh hoc ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo, yie nzuonx yie nyei Die wuov, mv baac yie nzuonx yie bun Singx Lingh caux mbuo yiem. Mv deix jauv naaiv zanc mbuo mangc Singx Lingh caux yiem nyei, yaac mv zeiz gorngv nduov dauh dauh haih duqv Singx Lingh caux mbuo yiem, weic zuqc mbuo baamh mienh naaiv orv sin aqv. Mbuo gengh oix zuqc zoux horpc Tin-Hungh cingx haih duqv Singx Lingh fiou mbuo ganh sin nzengc, fiou nzengc mbuo sin nzengc nyei hnyouv, mv maaih mauv, mv maaih la'hlopv nyei sic yiem mbuo. Singx Lingh haih caux mbuo yiem. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc mbenc ziangx cuotv jienv. Yiem Matv^taai Sou 24 zaang 36, 37 gorngv taux yie daaih ih hnoi hnangv nor yaa lungh ndiev nor, siepv gorngv hnangv mba'lingc nor njiapc daaih yiem bung lungh gorn, mingh taux bung lungh gorn, siou zunv ninh nyei mienh. Maiv maaih haaix dauh haih mbuox mbuo gorngv yie haaix zanc taux. Hnangv naaiv mbuo ganh zuqc mbuo longx mbenc ziangx, gorngv mienh mbenc mienh mienh buonc. Nduov nzunc baav mbuo douc baav naaic mbuo hnangv gaax sienx fim naaic hnangv gaax mv ndongc wuov henv nor, douc baav naaic gorngv mbuo mangc Ging-Sou camv naaic mbuo haiz sienx fim aengx gauh henv deix, aengx gauh jienh mangc deix. Yie tov mienh muoz-doic mbuo jienh mangc, mangc Ging-Sou naaic gengh tengx mbuo nyei lorqc. Hnangv naaic mbuo zuqc mbenc ziangx cuotv jienv oc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu haaix zanc aengx daaih nqaang. Yesu daaih ninh mv zeiz gorngv daaih taux daaih caux mbuo aengx zinh ndaangc nor yiem. Yesu daaih, daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Mbuo mienh muoz-doic gorngv, daaih dorh mbuo mingh tin-dorngh ih zanc mbuo buatc mbuo mienh naaiv yaac nzuonx seix maac gorngv. Mbuo hiuv duqv mv deix jauv naaiv cing-fatv haic, mienh muoz-doic, zuqc mbenc ziangx. Hnangv naaiv nduov ih hnoi Ging-Sou mbuo naaiv mbuo daux gaux oc. Hnangv yie tin-dorngh diex Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi yie lorz deix Ging-Sou daaih doqc jienv mienh muoz-doic, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh yie gorngv, yie gorngv daaih mv horpc deix, tov nduov Ziouv guangc yie zuiz, tov mienh muoz-doic guangc yie zuiz. Se gorngv yie gorngv daaih benx duqv longx tengx duqv nduov mienh muoz-doic zungv wuov deix, tov ninh mbuo daaih mingh longc, ninh mbuo juangc jienv, ninh mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Wuov jaax lungh ndiev se Noyaa lungh ndiev zuqc wuom yiem, mv baac ih zanc Ziouv gorngv meih hnangv nor zoux aqv. Mv baac maaih ziex nyungc ndau-dongh mborqv jaa, ngorc hnaangx, zuqc mienh zoux doqc mangc mv faaux mueic, nyei jauv camv gau yiem jienv. Se gorngv mbuo buatc deix sic cuotv ziouc hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu taux fatv haic aqv. Zungv yiem jienv gaengh ndaangc aqv. Yie mbuo gengh zuqc mbenc ziangx hnangv deix 10 dauh sic dorn nor, maaih biaa dauh guai, maaih biaa dauh hngongx, hngongx deix mv mbenc youh. Nqa'haav siang-laangc taux ziangh hoc liuz, za'naaic mv duqv caux siang-laangc bieqc mingh nyanc hnaangx. Mv baac biaa deix, maaih biaa dauh guai nyei mingh liuz, hengx jienv youh mingh, se beiv taux ih zanc mbuo seix zaangc, yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc, yie mbuo gorqv-mienh ganh liuc leiz gorqv-mienh nyei jauv, bun yie mbuo sienx wuonv, kaux wuonv Tin-Hungh, ndorm zuqc nziouv, hmuangx mangc Ging-Sou, doqc Ging-Sou, muangx Ziouv nyei waac. Taux ziangh hoc yie mbuo ganh maaih dorngx siec saeng, hnangv Noyaa fai hnangv Lortv lungh hmuangv doic nor, mv gunv lungh ndiev zuqc mietc nzengc, mv baac Noyaa caux Lortv lungh hmuangv doic duqv cuotv daaih se weic laaix Lortv caux Noyaa sienx fim. Hnangv naaiv yie mbuo haiz maaih sienx fim hnangv nor, fai yie mbuo zoux mv duqv, Tin-Hungh Zaangc Diex bun yie mbuo maaih nduov, maaih hnyouv hoqc ninh mbuo Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac daaih tengx yie mbuo ganh nyei nza'hmien, fai yaac aengx njoux duqv yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo nyei jiu-baang mienh muoz-doic dauh dauh oix maaih buonc hnangv nor zuangx jienv, oix zuqc maaih dauh hetv deix yie mbuo hmuangv doic gu'nyuoz, yie mbuo zuqc maaih dorngx haih biaux duqv hingh deix jauv. Laengz zingh oc Ziouv, ih hnoi yie gorngv longc baav deix ziangh hoc aqv, yie mbuo buonc hec daux gaux bun Ziouv yie mbuo. Aamen.